Welcome to today's Fresh Manna. The just shall live by faith. Romans 1:17. Because na the gospel dey show how God dey take people clean for im eye. From the beginning go reach the end, God say, "Na only faith go make person dey clean for my eye." The heartbeat of Christian life na faith. No be faith wey happen once, but faith wey person dey live every day. Romans 1:17 no be just doctrine, na God blueprint on how righteous people go survive, grow, and fulfill destiny. Paul talk say the righteousness of God dey show from faith to faith, meaning say e dey unfold small small, step by step. Believer no dey visit faith once in a while. Believer dey live by am. The righteousness of God no dey come by human effort, na through faith for wetin Jesus don finish. Ephesians 2:8 talk am clear. Na by grace una don dey saved through faith. Faith na the door wey open salvation, but e still be the road wey we dey waka every day. The just no dey survive by feeling, situation, or logic. Na trust for God character, God word, and God promise dey sustain them. Abraham na strong example. Romans 4:20 to 21 talk say e no shake for God promise, but im faith even strong pass because e believe say God fit do wetin e promise. Abraham live by faith before law, before cross, before church. Im life show say faith no be religious matter, na relationship with God. To live by faith mean say your decisions dey stand on God word, no be on wetin your eye dey see. Faith na daily posture. E mean trust God even when road no clear, when money no reach, when delay dey. Na this be the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Faith dey give shape to wetin God talk before e show physically. To live by faith no be to sit down look. Faith dey act, faith dey move, faith dey obey. Noah build ark before rain ever fall for Hebrew 11:7. Moses stretch rod before Red Sea divide for Exodus 14:16. The widow pour her last oil before miracle start for 2 Kings 4:1 to 7. Faith dey obey even when instruction no make sense. Faith na journey of growth from faith to faith. Mean say faith dey grow, stretch, mature. The faith wey you need when you first start with God no be the same faith wey you need for your assignment now. God dey carry us enter places wey go demand bigger trust, so that our faith muscles go strong. Peter waka on top water because e answer Jesus call for Matthew 14:28 to 29. Im first step na faith step, but when e come look wind, fear come enter. To live by faith, your eye must always dey on Jesus steadily. Storm fit blow, but the just go remain anchored. When believers live by faith, dem dey show God righteousness to the world. Faith-filled life dey preach message wey people no dey see. Your obedience, peace, hope, and boldness fit confuse people, but dem go see the fruit of life wey dey rooted for faith. Your life go become letter wey people dey read, as 2 Corinthians 3:2 to 3 talk. Faith no be option, na essential. Hebrew 11:6 talk say without faith, you no fit please God. Faith dey please God because e dey honor who God be. Faith dey say, "God, I believe you to be who you say you be, and you go do wetin you talk." Faith na the oxygen of the spirit. Without am, believer go suffocate under fear, doubt, and self-dependence. To live by faith na to align with heaven reality. Na to waka with confidence say God dey your side, God dey with you, and God dey work through you. Na to trust say every promise na yes and amen for Christ, as 2 Corinthians 1:20 talk. Na to stand gidigba even when physical things dey talk different from spiritual truth. The just will live by faith. Reflection question. For which area of your life God dey push you to move from one level of faith to another? Which practical steps you fit take this week to act on wetin God don already tell you? How your daily life dey show say the just go live by faith? Prayer. Papa God, thank you say you will call me to live by faith and not by sight. Make my heart strong to trust you well well, obey you boldly, and waka with you steadily. Make your word guide my decisions and your spirit give power to my steps. Carry me from faith to faith and make my life show your righteousness to the world. Today and always, I choose to live by faith in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue sharing this gospel and changing lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact, to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Vivo, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, for blogger.com, na Fresh Manna, and for Linktree, na God Can. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.